कई फुर्सत में है कई? खेताड़ी जई रयो थो यार, थोड़ो काम थो तो बस, अरे, कई काम है? अरे चल यार, जाजी का घर जई ने आवा। अच्छा, मां चला, चलो, बैठो। बैठो फिर। अरे हाँ, हाँ, तू म्हारी मोटर चालू कर दे, बस 5 मिनट को काम है। 1 मिनट में थाका नी जाऊंगा, 1 मिनट में। हाँ, बस घरे यूं समझ, ताव लगई दियो मने, अने 1 मिनट में थाका नी जाऊंगा मैं, मोटर चालू कर दे, पाणी चलिया करेगो। राम राम जाजी। राम राम। राम राम, राम राम जाजी, राम राम, राम राम जाजी। कई जाजी, एकदम मांदा मांदा कई। बाकी सब तो ठीक है साहब, जाने तम मखे जाजी की रिया है, पर हूँ तमार ओळख्यो नी यार कि तम कोण है। नी ओळख्या जाजी तमने? नी यार साहब, बताओ नी यार साहब। म्हारी मासी की जेठाणी की बेन की छोरी की छोरी का घर का है तम, म्हारा जाजी। ओ हो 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 साहब, बहुत बहुत खुशी हुई तम आया था। ओळखी गया? ओळख्या तो नी, पर खुशी हुई आया था। म्हारे थोड़ी सी जल्दी खेता जाणो, फिर हूँ चलूँ, है नी? आवजो। अरे जाजी। अरे हम पावणा है। अरे के घर में तो बैठाओ, चाय पाणी तो करो यार। हेलो यार जाजी, घर में बैठो, बैठो, चाय पाणी को नी पूछी रिया हो। और जाजी, कई हाल चाल है? ठीक है साहब, बढ़िया है। कसो ठीक है? ठीक से ठीक तो बोली नी जाता कि ठीक है। कई नी, हूँ थोड़ो काम को प्रेशर ज्यादा है, बाकी तो सब। अरे पण पावणा आया, थोड़ा खुश भी रहो। क्या बात। फिर कई साहब, बैठी गया अपन घर में, चला है नी, मके थोड़ो सो खेते जाणो है, चला। ना जाजी, कहाँ जई रिया? हम पावणा है। अरे तो साहब, मने कहाँ क्यो कि तम पावणा नी है? अरे पण हम रोज रोज आवा, कई पाणी वाणी तो पिलाओ यार, मुंडो तो एंठो करे दो। कई यार जाजी यार। हाँ पप्पूड़ी बोल। कहाँ रह गया था? ये दाड़क्या ना एक भी ढंग से काम नी करी रिया। अरे यार, कई बात करी री। तम फटाफट यहाँ आ जाओ, नी तो हूँ भी काम नी करूँगा। हाँ, की री है। 1 मिनट में आई रियो खाली, 1 मिनट में। नी बस, हाँ, हूँ चली पड़ो, गाड़ी पठी गयो। 1 मिनट में आई रियो थारा कने, 1 मिनट में। साहब, म्हारे लिए बहुत अर्जेंट काम हो गयो, बहुत अर्जेंट काम हो गयो। म्हारा खेत है नी, दाड़क्या चली रिया, मोटर भी चली री। तो हूँ निकलूँ है नी यार साहब, अपन ने पाणी पी लियो, फिर कभी मिलांगा। आवजो पावणा है नी। अरे बैठो यार जाजी, तमारा खेत पाणत भी रोज होएगी, पाणी भी रोज चलतो रहेगो। दाड़क्या भी रोज आओगा, हम कहाँ कदा आवांगा? चाय वाय को बोलो यार जाजी, कई तम तो भी यार। बन लीजिए यार जाजी, यार कई यार। भाई चाय डल दो वो, बिगर पत्ती की। रेजल पत्ती डलवाई दो। कई मालूम कई होएगो म्हारा काम को। जाजी नाराज दिखी रहे, दिख रहे। नाराज दिखे के नाराज है जे दादा, अपन क्या क्या है, अच्छो लगी रह्यो। अरे जाजी, इतरा क्यों नाराज हुई रहा? कदम मिला था अपन, कई साल हुई गया, जद तम इतरा सा था, इतरा सा। इतरा सा नी रे, इतरा सा था तम, जद मिला था अपन। तो कई हमारे चाय को भी अधिकार है नी? हाँ यार। चाय तो प्यांगा ना जाजी। लाओ साहब, हूँ चाय पीऊँ। अरे तने मजाक करी, जाजी तो सही में रेजल ले आया यार। अरे जाजी, कई हमारी जीबान काटोगा कई? माफ करो यार साहब, वो ऊपरी पर से पटकी दी होगी मिनकी इनकी ना। देखियो, इनका यहाँ की मिनकी भी डाड़ी बनावे है, अन रेजल पत्ती अपनी चाय में फेंके। अरे कई का जाजी रे। यार जाजी तम भी। हाँ रमेश बोल। ये थारी घरे ना भरी गिरे। कई बात करी रियो? अरे ना जरसो हुई जाएगो यहाँ। अरे नहीं यार। का खेत में पाणी उतरी आएगो। 1 मिनट में ही खाली हूँ, 1 मिनट में ही यार, 1 मिनट में। अरे जाजी कहाँ जाओ यार? अरे यार साहब, दूसरा का खेत में पाणी निकली गो, खेत से फोन आयो, म्हारा दाड़क्या चली रिया, मैं बहुत जरूरी काम था, चाय पी लियो, पाणी पी लियो, अब हूँ जाऊँ, अगली बार पधारजो, है नी साहब। अरे यार जाजी साहब यार, हमारा कोई मान सम्मान है नहीं क्या यार, इतनी दूर से आया यार, कई इज्जत है हमारी भी यार। अरे जस्सा आया नाटू नाटू करी रहे यार। जाजी। अरे यार साहब, मेरे को बहुत अर्जेंट काम है, शुरू से मेरे को बहुत जल्दी है, मेरे को जान दो यार साहब, तम पधारजो बाद में। तमारे 1 मिनट में जानो है नी, तो 30 सेकंड यहाँ बैठियो। बैठो यार जाजी यार, बैठ भैया। ये जाजी तो नाराज दिख रहे, चलना अपन फिर कहीं है कि जगह, चलो उठाओ। अरे कहाँ चले यार भैया, पहली चक्कर पावणो आयो बेन का यहाँ। भूखे जाऊंगा मैं यार, रोटी तो खावांगा। जाजी भोजन तो बनवाना पड़ा हुआ यार। तो भैया कई बनवेला फिर जाजी का ना? देख, वैसे तो दाल बाटी भी जो है ना 10 मिनट में बनी जाएगी, पर जाजी के खेते जाने की बहुत हाई मची है, तो अपन उनका और कम को काम देना। खीर पूरी बनाओ, 5 मिनट में काम खत्म, खाई पी रवाना। जाजी एक काम करो, तुम तो खीर पूरी बनवाई लो, 5 मिनट में काम हुई जाएगो। खाई पी अन बाटे अन तम तमारे खेते। 1 मिनट करो तैयारी। अरे आओ यार जाजी, आओ, आओ, आई आओ यार। हाँ पप्पूड़ी बोल। अरे दाड़क्या ना हटी गया। अरे नहीं यार, अरे बस आई रह्यो यार, 1 मिनट, थोड़ा पावणा आई गया था। कदा का बैठा है, जल्दी आई रह्यो, आई रह्यो, आई रह्यो, आई रह्यो। हाँ रमेश दा। अरे उन जरसे आ खेत में डबाडब पाणी भर दियो रे, ऊ दादा यहाँ लठ ली ने टांगा ठोकी रह्यो, घर आई जाएगो, आतो क्यों नहीं तू? तेरा थोड़ी सी देर। आई रह्यो, आई रह्यो, बस आई रह्यो। यार, जल्दी। हाँ मदन। ए था जी बीड़ी फूकी रे पड़ोस का बा का साथ। जी बीड़ी फूकी रे पड़ोस का बा का साथ। हूँ रोज उके सिगरेट लेने देतो तो बीड़ी फूकने बैठी की यार, हूँ आई रह्यो, बस आई रह्यो। अरे खीर में अगर जो काजू बादाम डले, दाख जो डले, तो आनंद ही आए। वास्तव में मजो ही अगर उपमा भैंस को दूध रे, तगड़ो, तगड़ो। क्या बात है। खीर का इस कदर बना, अन अगर उपमा नहीं, बासमती चावल अगर हाय, हाय, हाय। तो थारी कसम खीर गजब की सुहानी। आनंद से जाओ पूरी तरह से। मजो, मजो। ए! व्हाट? व्हाट? भैंस की पूछड़ी। तमारी भैंस की पूछड़ी, तमारी 1 घंटा से म्हारो सगळो काम बिगाड़ दियो। अन्या खीर खीर करी रहे है। अरे जाजी, जाजी, ने कंट्रोल का चावल की भी खीर करवाई दोगा तो कोई दिक्कत नहीं है जाजी। नहीं, नहीं। अरे जाजी, तम एक काम करो यार, दूध में मत डालो, तम तो ऐसा चोखा दे दो यार। अच्छा। अरे छोड़ दो। चोखा, चोखा दे दो। जाओ, जाओ, जाजी। तमारे भज्जा, रुको, 1 मिनट रुको, तमारे भज्जा। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time.